Qomê ma, ma bi xêr. Nika ewro roza Sivasî ya, roza Sêwazî ya. Masum, mazlum, sinatkarî, hunermendî, nustoxî, mordemê zantoxî destê dismenî ver Sivas de adir de vêsnay, şehîd kerdî. Ebe xatirê namê dîno. Vilê ma daîm çewt o. Eşq û nîyazê ma esto. Dînû rê rama Heqî wazenîme. Î ortê rama Heqî de rê xo ra. Qesê xo nîya mi sifte kerd. Î şehîdanê Sivas ebe zerre û can ra anîme xo vîrî, anîme qelbê xo, anîme aqilê xo, anîme fikirê xo. Vilê ma her wext, seke mi serê qesî de kî va, dînû ver de daîm çewt o. Ewro sima rê jû çêver kon ra, sima na çêver ro bon welat. Ze mi hên eşto zerrê xo. Sima bon çinay rê bon welat, yê kî vajî, verde merdemanê kamîlo, dewreso, milo, raa xo rê îlim ser o wayîr bî. Na dewresanê ma, milanê ma xizmeta xo çike bî, çi xizmete kerdêne? Kamcî kitabî wendêne, senê kitab çayanê nînû de bî? Kitabê ke dînû ra mi rê mendê, kamcî yê, çik ê? Wazon ke yînû ewro na mobetê xo de sima rê biyarî ra zon, tenê na mesele ser o vindîrî. Çira na mesele ser o vindono? Na, îşte davîştê vîştî serra, na sosyal medya ke tenê vejîye, na telefon melefon ke kotî her kesî dest, uyo ke zanî qesey keno, uyo ke nêzanî qesey keno, pêro bî alimî, pêro bî fazilî, pêro bî efendim zantoxî. Nika yîyê ke zanê kes qesey nêkeno, xo rê yî kotê kosê xo, her kes kuncikê xo de vineto, nîya vineto dûr ra şêr kenê. Ama yîyê ke nêzanê, yîyê ke xevera xo tayra çin a, yî zaf qesey kenê. Vengê dînû zaf vejîno. Çira ke verende vatêne ke teneke ke tal bî, çiqaya ke piro de honde vengê xo berz yeno. Ama teneke ke eke tede hev bibo, eke hev ra pir bo, ti çiqaya dana yî teneke û teneke dî ra veng nêvejîno. Çira? Çunke zerrê xo pir o. Ha, mordemo ke heqeten ke na mazra xo tal a, vengê yî mordema nêneno zaf vejîno. Ama yî mordemo ke na mazra xo pir bîye kî, yî mordemî qesê xo eke amêne hurênd qesey kerdêne, eke amêne ca, caya xo ke amêne qesê xo qesey kerdêne, je qirqişûnê kî werte de nênêne pira. Yanî hênî bî. Nika mordemo ke jêde qesey keno, bizanê ke zantena xo ver nê, nêzantena xo ver zaf qesey keno. Na, nika în tayê vanê ke efendim ma verende îşte şanê ma de Quranê çinê bîye, efendim îşte Quranê bîye kî, xevera ma Quranê ra çinê bîye, xevera Quranê ma ra çinê bîye. Îşte keş kitab mitab çinê bî, efendim îşte ma tapmişê dare bîyêne, tapmişê awe bîyêne, tapmişê hênî bîyêne. Nîyo tapmişê koyî bîyêne, tapmişê kemere bîyêne. Efendim, yanî zonê îlim ser o ke bêre bi zon, vanê ma paganîst bîme vanê. Yanî heq meq, peyxamber meyxamber, Quranê kitab mitab ma de çîyo henên çinê bî. Ma çîyo yanê nêdîbe. Îlawe kenê. Jûr kenê. Rîyê xo kenê şa. Huzurê Heq de kî, huzurê qul de kî, kam ke na qesa qesey keno, hênî bizanê ke jûreker o, rîyê xo keno şa. Çira? Nêdîyo, bira to ke nêdîyo, vaze ke yaw mi nêdîyo. Allah eyvallah, o zaman vilê mi to ver de çewt o. Ama to nêdîyo, xevera to verênû ra çin a, belkî bîya pîlê şîya mekteb, qurvete bîya, naza bîya, haza bîya, efendim xevera to, ke ci ra pers ke, vaj bira to nêdîyo, ala ti namê pîrê xo mi ra vaze, na pîrê to kam o? Kamî o, na pîrê to kamcî ocax ra yeno? Efendim murşidê to kamî ocax ra yeno? Rayverê to kamcî ocax ra yeno? Ala ti be Heq kena mi rê namê hîrê kalikanê xo bîya têlewe. Ayê ke hên qesey kenê, zafê dînû ra pers kon, Heq zano ke namê hîrê kalik cawir, namê to tenê kî nêzanê. Namê pîyê xo, namê pîyê pîyê xo zanê, o ra dime kes nêsono. Von pîrê sima kamcî ocax ra, sima, yanî murşidê sima kam ê, pîrê sima kam ê, rayverê sima kam ê? Ma vanê ma pîr nêdîyo, rayver nêdîyo, ma to ke pîr nêdîyo, rayver nêdîyo, kotî ti zana nîya honde qesey kena. Neyse, mesela, mesela zaf dînî sero derg mekirme. Mesela mi uya ke ez dewresanê ma de, milanê ma verêne de kamcî kitabî bîyêne, kamcî kitabî wendêne, se kerdêne, çinay sero jêde tedrîsat dîyêne, mileyênî çitur efendim na werte hometa ma de amêne ramitêne, dewreşên raya çitur amêne ramitêne, tenê von ana mesele sero nîya kilm kilm bîne, jêde kî waxtê sima mecêrî. Ma ke qese kerd, na kes gos ro ma ser nênan. Nika ez çê Kaloğlu ra wane. Tornê Heyderê Kaloğlu yanî. Apê moa mi, moa mi sey bîya, pîyê xo xo darde kerdo. Xona moa mi pîyê xo ra jukekî bîya. Pîyê xo xo darde keno, birayê xo, birayê kalikê mi, moa mi cêno nufusê xo. Moa mi ke cêno nufusê xo, xo sero qeyd keno. Çêna dey sayî bena êndî. Îşte o, pîyê moa mi xona zaf genc bîyo, xona zaf xortek bîyo, esker ra ame, xo darde kerdo. Allah rahmet eylesin. Ortê nurê Heqî de bo. Ama apê mi îşte moa xo gureta lê xo, îşte o miley bî, ci ra cêkna kalikê mi von. O, î kalikê mi miley bî, pîyê dey, êndî kalikê dey miley bîyo, dînû ra ravêrik yanî mileyên bîya. Kalikê mi ra ravêrik mileyên bîya. Lajê birayê kalikê mi, hatê pîyê mi ra. Hunca îk çê Kaloğlu ra, ez hatê maye ra ke hatê pîrek çê Kaloğlu ra wane. Hatê pîyê mi ra, lajê apê pîyê mi, Hesenê Mistefay, Mistefaya Hesenî vatêne, o kî miley bî. Mahmut Dede, efendim, Terzan, hunca îk hatê Terzan ra amay bi, Çirkij ra vatêne, Şah Îsmaîlê Çirkijî vatêne. Wekî miley bî. Almelîye ra ya hunca, kalikanê ma ra hunca Riza Efendî vatêne, wekî miley bî. Yanî hata 12, 13 mordim ez nîya zon çê ma ra miley bî. Yanî çê ma çê miley vanê. Na xizmet kalik de babik de anê hurêndî yanî. Ora dime ki îşte kalikê mi ki tayê nat bota tedrîsat da mi, mi ki hîmetê Heqî ra îşte na xizmete, honde ke destevera ma amê xo rê an hurêndî. Yê mordemanê verênû ra mi zaf milê verên dî, dewreşê verên mi zaf dî. Tey zaf niştan ro uştan ra. Yanî verê zanîyanê dînû de mi xeylê emek da. Dînû ra kitabê dînû mi rê mendî. Kalikê mi ra, kitabê Şah Îsmaîlê Çirkijî, efendim, pîyê Şah Îsmaîlê Çirkijî, Memed Efendîyê Çirkij vanê, kitabê dey. Efendim, nîya mordem verênû ra, îşte, mileyê ke mi hunca şîyan lewe, mi tey tedrîsat guret, î milu ra mi rê xeylê kitab mi tevendî. Hem yazîyo kan ra, hem yazîyo newe ra. Nika tenê wazon ke îşte î kitabû sima rê nas kerdêne. Nika çanê milu de ver de sifte Quranê bîye. Yanî hem yazîyo kan ra bîye, jû kî tayê çew de yazîyo dest ra nusnaye bi, hênî bî. Nika vajîme ke îşte jûyê mi rê menda dînû ra, yî dewresanê verênû ra. Na, yî dewrê 210 serrî ya. Dewrê 210 serrî ya. Yazîyo, nusto verên ra wa. Efendim, Quran a. Na kî hunca yê kalikê min a, yanî apê ma mi. Na yê destê dîya, Quran a destê dîya, yî daîma ke şîyêne, Quran muran wendêne, na kitabê xo daîma dey destê bî. Na kî dewrê 150 serrî ya. Efendim, Quranê xo ra sifte çanê milu de, yanî, bîye. Nara kî jû kî Enam-ı Şerîf vanê, çanê milu de bîye. Enam-ı Şerîfî kî nîya cêvê xo de tey fetelnêne. No kî hunca Enam-ı Şerîfê kalikanê mi ra wo. No kî tarîxo verên ra, yanî hesabo kan ra, vinde sima rê tam qayt kî îta ra vajî. 1185 ser de amo nusnayene. 1185'îne de amo nusnayene, pêro dest ra wo. Nika na kitab de çi esto, nika pers? Yanî ke pers kerî vajî, na kitab de çi esto? Na kitab de sifte sura Yasîne esta. Ora dime îşte tam duasî vanê, tam duasî esta. Emrê Heq ke dekerna, çutir emrê Heq dekerneno, dua xo esta. Vajîme îşte jû ke merd çutir danê we, xizmeta xo çutir yena hurêndî, a xizmeta dey tede esta. Ya ki mordeme vajîme îşte hewno çetin dî, îşte şêne lê dewresu, ya ki îşte hewn de tersêne şêne lê dewresu, îşte î dewresu, yî milu ci rê kaxite kerdêne, efendim, ci rê nusxa kerdêne, ya ki ci rê qayt kitabî kerdêne, yildizname vatêne. Yazîyo kan ra bi hunca. O yildizname ki hunca dewresanê verênû ra, milanê verênû ra mi rê mendo. Efendim, no ki hunca yazîyo kan ra o, nîya hunca sima musnî, yildizname vanê, no qapax verên dirîyay bî, xo, mi bi xo nîya reyna newede qapax kerd, cîldê serê xo. No kî hunca nîya yazîyo kan ra o. Yanî yildizname vanê. Na kaleku de kî hunca yazîyo kan ra Îmam Cafer Falî vanê, amo nustene. Falê Îmam Caferî vanê. Yanî verende ke daha jü ke nêwes kotêne, vajîme jü kotêne tenge, efendim, îşte balmiş bîyêne, efendime söyleyeyim, ya kî îşte xuya xirabine guretêne, se kerdêne, îşte vajîme xo rê şîyêne lê milu, milu ci rê qayt kitab kerdêne. Îşte o kitabo ke şîyêne lêwe qayt kerdêne, ano kitabo. Ci ra namê xo yildizname vanê. Efendim, îşte na enamê şerîfî kî xo de fetelnêne, îşte îyê ke ezber mezberê xo çinê bî, eke şêne mezelo 9 Martî, ya kî îşte roza hîrêyîne ke jü ke şî heqîya xo roza hîrêyîne şîne mezele 40 de, efendim, payîj be payîj xêrê merdo ke dîyêne, îşte na milu şîyêne Quran wendêne, no cêbê xo de no daîm fetelnêne, namê xo enamê şerîf o. Wexto ke Çê Sey Rizayî bomba kerdo, o bomba de, bombalame de na yildizname vejîno Çê Sey Rizayî ra. Na enamê şerîf vejîno Çê Sey Rizayî ra. Jü kî kitabê Yazıcıoğlu Ahmet Bicanî vanê Muhammed, di birayê. Yazıcıoğlu Ahmet vanê di bira, di birayê, di jü Envarul Aşıkın kitabê xo esto. No kî yazîyo kan ra o, na kitab de kî mi de hem yazîyo kan ra esto, hem yazîyo nêwen ra esto. Ano yazîyo kan ra o, Envarul Aşıkın. Yazîyo kan ra o. No kî yazîyo nêwe ra o. Envarul Aşıkın, yanî aynî kitab o. Çê Sey Riza ra no Envarul Aşıkın vejîno yazîyo kan ra. Efendim, nî kitabî amêne wendene, yanî çanê milo de, çanê dewresu de. Ora dime kî, yanî çê dewresu de kî, çê pîru de, pîranê ke xevera xo kitab ra bîya, wendî be, efendime söyleyeyim, yanî şîbe tedrîsat guret be, çanê dîn de kî mutlaqa Buyruk kitabê, Buyruğê Îmam Caferî vatêne, Buyruğê Îmam Caferî bî. Nika no tarîxê Tirkîya de ilk sifto verên Sefer Aytekin guret, çarna zonê tirkî. Yanî yazîyo kan ra çarna yazîyo nêwe. Osmanlıca ra çarna yazîyo nêwe. Nika no kitabê Sefer Aytekinî, Buyruğo ke yî çarno uyo. No kî Buyruğo orîjînalo, yazîyo kan ra o, ebe dest amo nusnayene. Yanî nî pêro çanê milanê Dêrsimî de, dewresanê Dêrsimî de bî nî kitabî. Uza ra amey reştime. Efendim, jü ke vajîme, jü mesela bîye rae ser o, jü aqil ke nîyardên têsare, vajîme ke îşte nika sonê jü çêneke wazenê, ya kî îşte gerek emrê Heq bidekerinê, ya kî îşte kam kam de zewicîno, şartê misayîvên çik ê, şartê kewrayên çik ê, efendim, îşte çar çêverî, 40 meqamî na raye de çik ê, çutir yena ramtene. Şerîat çik o, tarîqat çik o, marîfet çik o, sirrê heqîqat çik o. Her jû jû çêver o, her çêverî 10 meqamê xo estê. Nî şartê xo çik ê, na îşte şartê misayîvên çik o. Efendim, na raye sifte çutir ama ronayene. Hem zahîr hem batîn de na raye çutir na ro. Mesele na raye, teolojîye na raye. Efendim, yanî hata yaratılış vajîme, hata xelqkerdene vajî. Yaratılış ma va, yaratılış tirkî yo. Xelqkerdene vajîme. Gulvengî, duayî, cem û cematî, şartê cem û cematî, îşte cavatene de şartê xo çik ê. Pêro yî kî na buyruğê Îmam Cafer de nuste kerde bî. Jû ke îşte vajîme ke îşte çar tenî amên têlewe jû mesela ser o ke fikir kerdên, her kes qesê xo vatên, ya vatêne ala jêde qesê derg mekerê, îşte şîme lê filan mordemî, şî lê filan dewreşî ya kî şîme lê filan mileyî, qa yî buyruğ wendo, buyruğ çê dî de esto, ala buyruğ na mesela ser o se vano. Şîyêne persê xo buyruğ ra kerdêne, îsê xo aye ra gore ardêne hurêndî. Karê îsê xo eke çike bî, yanî îtîqadîye ser, raye ser o. Efendime xo rê vajî, na buyruğî kî hên her çê de amêne dîyane, ya her çê mevajî, her çê dewresu de, çê milo de. Jûyo ke milo, çê xo de mutlaqa bî. Jûyo ke îşte dewres bî, wendîsê xo bî, raye ser o îlim tahsîl kerdbî, çê dîn de mutlaqa bî. Jû kî tarîxê Îslamîye ser o kitabî amêne dîyane. Îşte mesela vajî, tarîxê Taberî. Tarîxê Taberî sifte mi jû milê Dêrsimijî ra mi heşyane pê. Ez xona domanî bîyane, yî va ke tarîxê Teberî va ke ti sekena bike biwane. Îşte mi ta o waxt mi guret nuste kerd namê yo kitabî. Îşte tenê destê mi ke ama verê fekê mi, mi na kitab fetelîyane. Hata ses cildê xo estê. No îşte cildo vereno nika nîya mi ard ke sima musnî. Î bîn xona ha uza rê. No tarîxê Taberî mi guret ard. Efendim, hem yazîyo kan rak esto, yazîyo newe rak esto. Efendime xo rê vajî, jû kî tarîxê peyxamberu ser, yanî na tarîxê Taberî hunca tarîxê peyxamberu ser o, ama hata helqkerdena dîna be, îşte vajîme ke hata pênîya tarîxê Abbasîyu nuste kerdo. Tarîxê Îslamîye de kî ewel kitabo vereno. Yanî kitabo sifte ke tarîx ser o amo nustayene, o kitabo, o riwayet ra zaf qîmetê xo esto. Muhammed Cerîr et-Taberî vanê, sera 1000 de weşîya xo ramita. Yanî sima ra tirkî nîya vajî, 1000. yılda. Sera 1000 de. Xona sera, yanî 1000 nêverda, î weşîya xo ramita ama, yanî qîmetê xo kî cokina zaf o. Yanî sifte tarîxo vereno Îslamîye de. No kî çanê Dêrsimuzu de, milanê Dêrsimuzu de, dewresu de amêne dîyane, amêne wendêne. Jû kî milo ke destur da mi, sifte mi Încîle, Tewrat, Zebur mi çê dey de dî. No yî zatî wertê rama Heqî de bo, no kitabê dîyo yî zat da mi, mi rê. No teberikê dey o. Efendim, no Tewrat a, Încîl o, Zebur a, yanî hîrê kitabî tîya arê der ê. Efendime xo rê vajî, î kitabêk unca dînû ra mi rê mendî, Qisasul Enbîya, Tevarîxê Hulefa vanê, sera 1900 de Ahmet Cevdet Paşay nuste kerdo, yazîyo kan ra wo. Qisasê Enbîya, Tevarîxê Hulefa, Peygamberler Tarihi, Evliyalar Tarihi, efendim, jû kî hunca no kî yazîyo kan ra wo, amêne çayanê dewresu de amêne dîyane. Jû kî tarîxê Seyîd Battal Gazî hem yazîyo kan ra hem yazîyo newe ra mi de esto. Efendim, tarîxê Seyîd Battal Gazî çayanê ma de amêne, çayanê dewresu de amêne dîyane. Na bado herey herey Ziya Şakir xeylê kitabî nusnayî bi. No kitabê Ziya Şakirî kî Mezhepler Tarihi vatêne. No kitab çayanê dewresu de amêne dîyane, dewresu wendêne. Efendime xo rê vajî, cenklemeyî bî. Yanî aşiqû, vajîme Şex Etayî, Pîr Sultanî, Abdal Musayî, kitabê Hacî Bektaşî, Maqalatê Hacî Bektaşî Velî, efendim, hem yazîyo kan ra hem yazîyo newe ra hunca amêne dîyane. Velayetnameyê Hacî Bektaşî Velî, efendim, hem yazîyo kan ra hem yazîyo newe ra amêne dîyane çanê dewresu de. Cenklemêk, deyîs û nefesê beyîtê aşiqû, efendim, na serê 1930î de, 30 ra dime îşte çarnay yazîyo newe, nî kitabî ki o wextî amay vejîyay. Abdulbakî Gölpınarlı vajî, Saadettin Nüzhet Ergun vajî, efendim, nîno guretî, efendim, na kitabî yazîyo kan ra çarnay yazîyo newe, îşte na yazîyo kan ki dardi we, o ra dime jêde keşî yazîyo newe hunde nêwendêne. Efendim, îşte dewres mewres, yanî verênû pêrune yazîyo kan wendêne. Badêna na herey herey ki îşte yazîyo newe ra na kitabî vejîyay. Efendim, miletî wendêne, ardêne, î dewresu wendêne. Cenklemê Hezretî Elî zaf amêne wendêne. Vajîme cenklemê Muhammed Hanefî, cenklemê Eba Muslimê Teberdarî zaf amêne wendêne. No kitabî ki hunca î verênû ra o. No pîyê min ê rahmetî ra mi rê mendo. No ki hunca, îşte no kitabo, no ki kitabê Pîr Sultanî yo, deyîs û beyîtê Pîr Sultanî tede rê, dîwanê Pîr Sultanî vajî. No ki hunca pîyê min ê rahmetî ra mi rê mendo. No cenklemê Hezretî Elî yo îşte. Hunca zaf kitabanê qîmetlî ra, verênû ra, jû ki kitabê Fuzulî amêne wendêne. Rozê Îmamû de. Efendim, Saadete Ermişlerin Bahçesi. Hata weşîya Hezretî Adem ra hata Kerbelayî, hata Kerbelayî, yanî şehîdbîyana Îmam Uşênî ser, no tarîxê Fuzulî yo, Fuzulî Babayî yo. Nî ra hem yazîyo kan de hem yazîyo newe de. Na yazîyo newe ra xona na badê herey vejîya. Çanê dewresanê ma de yazîyo kan ra bî pêro. Pêrune qatî ra yazîyo kan wendêne mêrko. Jê ma, jê ma ya nika no hên, yanî dîna ra bêxever nêbî. Ma nika xevera ma toy ra çina, nêwanenîme. Efendim, î, îşte dewreso ke, milewo ke destûr dayî be mi, na mileynî ser o destûr dayî be mi, î hata nîya sandiqê kitabê xo dayî be mi, wertê î kitabî ra zû ke ez nêşkena biwanî. Yazîyê xo kan o, yazîyo verên o ama ez nêşkena biwanî. Xeylê mi fetelna o kitab, mi va la kam zano, kam nêzano, mordemê raşt ama, mordemê raşt ama, mi da dey, mi va ya, ta mi va ez nêşkîna kitab, wa na kitab de çi, yanî no kamcî zon de no nuste kerdo, no ewî ke zerê na kitab çik o? Mêrik guret, va ke tayta rozê lê mi de rone, meşte bê. Mi berd da ci, uza efendim, rozê lêwdî de mend. Roza bîne şin ten ma çay maya xo simit, muhabbet kerd. Va ke, xoca, va ke, no kitab zonê Îranî yo. Va ke gramer dil bilgisîyê Îranî yo. Nîyadoxê ma delalî. Qaytê, ma vanîme ke ma çîyê zanîme. Ma toa nêzanîme. Xevera ma toy ra çina. Heq bo ke çina. Pîr bo ke çina. Qayî dewresanê ma zonê Îranî de, zonê Îranî de dil gramerî wendo ha. Na nika enî ala çand tenê ma dil gramerî ya, çar kelîmeyê Farisî anê têlewe, qesey kenê, ya na ra kî ca verde dil gramerî. O kitab di cîldî yo, ana hawo mi der o. Efendim, mesela dil gramerî yo. Yanî î dewresanê ma nîya mêrko wayîrê îlim bî. Ne, nika enî xo met kenê, vanê ma nîya, ma nîya wendoxîme, ma unîversîta wenda, ma nîya kerdo, ma nîya kerdo, ma na ko gureto no ro yî koşe, tewbe Xizir bo ke pêro rîyê xo kenê ça. Xevera keş toa ra çina. Anîya ke, ayî ke sonê unîversîta, unîversîta qedenenê yenê, ma pêrune halê dûnî vênîme, xona nêşkînê bîle jû mektube nuste kerî. Na sosyal medya de to rê yanî ya nuste muste kenê de, yanî ne serênîya qesî bêlî ya, ne peynîya qesî bêlî ya. Zantox nî. Verênê ma zantox bî. Ez çira zon ke verênê ma zantox bî? Dîne ra no mîras mi rê mendo. Yanî mi kitabê dûnî dîyê. Îno kamcî kitab wendê, senê kitab wendê, efendim, çutir îlim tedrîsat kerdo, çutir emek do, mi bi çimanê xo dîyo, na gosanê xo ra kî hesno, na delîlê xo kî nawo mi dest der o. Hunca ê kitabanê verênan ra zaf kitabo qîmetlî hunca Kerbelayî ser o amo nustene. Qumru kitabî vatêne. No kitabî kî çê her keş de, çê may, çê her keş de ma vajî, çê dewresu de îşte, çê milu de amêne dîyane. Efendim, Miratul Maqasid vatêne hunca. No Miratul Maqasidî kî çê dewresanê ma de amêne dîyane. No kitavê Bektaşîyan o, na bade herê amo nustene. Yanî 100 serre ra jêde o. Tarîxê kitabî 100 serre ra jêde o. Ama yazîyo kan ra kî, yazîyo newe ra kî çê dewresanê ma de bî. Hunca ju kitabo de bîn sima rê vajî, xo vîra mekerî. Kitabê Husnîya. No kî kitabê Husnîya o. Kitabê Husnîya çanê dewresu de, çanê milu de, pêrune de bî, amêne têlewe, mobet ke kerdêne. Efendim, nînû na kitab pêro pîya îşte jû wendêne, na bînû gos nêne ro ser. Ya Rozê Îmamû de îşte vajîme kitabê ewî kî wendêne. Kitabê Fuzulî, Saadete Ermişlerin Bahçesi. No kitab wendêne, îşte jû wendêne, na bînû gos nêne ro ser, îtîqat ra bervêne, îştir kerdêne war. Efendim, milet îşte kotêne cilkê şayî, cilko şayî de kotêne ra, kes cila xo nêkotêne, kes sarê balişna xo ser o nênêne. Efendim, vatêne şayê Îmam Uşênî, roza Îmam Uşênî ya, ma o ke gereke efendim îşte awe mesmîme, ma o ke gereke vengo berz ra mehuyîme, ma o ke kinca sipîye pay mekerîme, ma o ke vatêne efendime söyleyeyim veyvû mekerîme, deşkînar mekerîme, kewrayen mekerîme. Merde ke bibîyêne, dayê ke xêrê merdû nêdêne, keş goyn nêvetêne. Yanî îtîqat bî, velhasilî kelam sima rê kamcîye vay, nêzon ke. Ma naya nika henî, yemişê raya nêvênîme, her jû hura ke gureto xo dest, xo rê, gorê nefsê xo taseno. Heq firset ci nêdo. Wayîrê hard asmênî, qilawuzê Kemerê Duzginî, qilawuzê Hênîyê Pîlî, qilawuzê Muzir Bawayî firset bedan yeqin nêdo. Her jû nîya hurakê gureto xo dest, yemişê raya nêbenê, raya yemişê nefsê xo kenê. Her kes hurakê gureto, efendim, taseno, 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 taseno. Hala vindêr hata kotî tasenê. Pîlanê ma vatêne ke na raya nîya bena barî, bena barî, bena barî, bena jê nîya têla porê îsanî bena barî. Hema vatêne, na cîhan û a cîhan, o cîhan, na dîna û a dîna ke bêrê jû ca, a têla muye nêşkîne bivisnê, çira ke a têla muye îqrar ser a wa. Ha, nika îtîqat bî nîya bî. Ama nika îtîqat nêmendo, raye nêmenda, awlax nêmendo, kes yemişê raye nêbeno, kes raye nêrameno. Gorê nefsê xo vanê silt bifetilîme, reqî bisimîme, serê govende boncîme, efendim tamur bicinîme, veyve de sema şêrîme. Efendim her kes gorê nefsê xo îşte raye kerda kaya domano. Hunca yî minet û rica ma esta ke wayîra hard asmênî, qilawuzê jar û dîyaranê, gerçeganê Dêsimî, ewlîyayê embîyayê Dêsimî bêrê cemerdîye, raya xo rê wayîr bê, raya kirmancîye hunca ma rê jê veren, îtîqat veren ra kewrayên ser o, misayîbên ser o, rozê îmamû ser o. Raa Heq Mihemed Alî ser o. Efendim, raa yî dewresu ser o, raa yî milu ser o. Eşqo veren ra, sewda verene ra, eve kilamu ra, eve deyîsu beyîtu ra, eve aw û eştir ra, eve zerrî vêsaye ra, unca bêro cemerdîye. Raa xo rê wayîrên bikero, kirmancîya ma rê, hometa ma rê çewre de xêr rakero. Ma rê ju xelase biyaro, xelase. Ma rê xelase ke mîyaro Heq bo ke halê ma zaf yaman o. Qayte roz bi roz qusurê vejîno, roz bi roz jû neweşîye vejîna, roz bi roz jû belaye vejîno. Toa kes aqilê xo gurîneno, toa kes vano, ala mi se kerdo, ya na xunde na xirabîye têra bîya, na hardê Heq ser o, na xunde xirabîye de, yanî payê mi çik o, mi se kerd? Ez ela reyê xo raşt kerî, ez ela reyê xo efendim na xirabîye ra wedarî. Nika sonê, kewra, kes kewraya xo nas nêkeno, kes misayîbê xo nas nêkeno, kes êndî kewrayî misayîbî ca verde, kes pîlê xo nas nêkeno. Kes ma û pîyê xo nas nêkeno. Ma û pîyê xo ke benê kokim, ca heme benê dest ra efendim erzenê çêver, verê çêverî, kes qaytê ma û pîyê xo nêkeno. Veya ya kî binê jû bonê de efendim, mesela kes çêverê ser o ra nêkeno. Ayî kokimî binê bon de hêşir ê. Kokimî binê bon de bêkeşîye de vileçewt ê. Motaya nine yê, motaya qewmê axo yê. Bê mayênî, bê pîyên çik a, ez zon. Bê mayên, bê pîyên çik a, ez rind zono. Ez bê ma û bê pî bîyane pîl, ez şey bîyane bê pîl. Se beno? Heq kena, pîr kena, xatirê ma û pîyê xo bizanê. Ma û pîyê îsanî omrê îsanî yo. Ma û pîyê îsanî pêyê îsan de Koyê Duzginî yo. Ma û pîyê îsanî pêyê îsan de Koyê Muzirî yo. Ti seke poşta xo dana ra Koyê Muzirî, poşta xo dana ra Koyê Bimbarekî, Kemerê Bimbarekî, heynî bizane ke ma û pîyê sima î Kemerê Bimbarekî ra ravêr sima rê poştî ya. Ma û xatirê ma û pîyê xo bizanê, se beno? Jêde qese derg mekerî, waxtê sima kî mecêrî, bimanê weşîye de, bimanê xêr û selametîye de, wayîrê dîna, wayîrê hard asmênî, qilawuzê Kemerê Duzginî ma ser o çewero xêr rakero, ma raya xo ra sas nêkero, îqrarê xo ra dûr nêfîyo, xatir be sima.